A butur na teega masia namm ki ti sirin a ŋan chok lu wat a buku bar masii. Namm bari a nimm benii dachuan na kongan ki kuwa na kuwa nimm. Yak nan ma ki kanimba. I yira ŋaa baga waajina maaŋan be sɔyiri. I yikin ba ŋon yen sian binne. I yira kunkɔr n ba ŋon yen sian binne. N naa kan bɔna. I yira siikin ba ŋon be sian binne. Kala kamba mu yensia nubene. Na ka jwalu.